ہاں۔ ہمے ما آتکیں شوٹنگ ءَ، کمو حالات چشکیں۔ ما بھی آتکیں شوٹنگ ءَ۔ بس برابر ہے۔ ما بھی آتکیں جان شودگ ءَ۔ ہاں۔ ہاں، اے چالو ہے منی؟ ہاں۔ بٹن چالو کتا؟ ہاں۔ چاری۔ اوکے۔ عمران، ما دیتا تو ایکشن دے۔ ہاں۔ اوئے۔ سے، دو، ایک، ایکشن۔ مارو، مارو، اصلا آپ۔ یعنی شب۔ ادا چے ہبر کناں؟ ہمیں اگر ترا انچی چیز، اگر ترا چیز ہے نا، اگر مشکل نہیں، مواد چار۔ ہاں۔ ہمے پدا کنگی، دست کنگ ءَ چہ رندے ابر پدا کنگی۔ ہاں۔ اے جگہ تئی ہمے سانے پیدا گئے۔ ہاں۔ ابر ہم پیدا گئے۔ نہ، بلے ابر۔ اسی ابر۔ ہاں، ابر۔ ادھر۔ اکشی ابر کا۔ ابر۔ ہمے ابر کا۔ ہاں، ابر کا ہو۔ ابر۔ ہاں۔ اوکے، سے، دو۔ ہاں۔ ہاں، چارے؟ بے چپل کش بے توپے دیگہ۔ صبر، صبر۔ شوق کنے وقت صحیح بی، دگہ دارگ نہ بی۔ اچھا، کال سر عثمان گل سی ہر چی مزہ ترا ایدا بعد بریچ۔ ہاں۔ آؤ پارٹی ہاں۔ آمادہ، ما پیدا نشہ۔ چا ادر روچے ادر۔ برابر ہے ہمراہ۔ آؤ راست کشی۔ آمادہ۔ شوق۔ صحیح وہ۔ آمادہ، آمادہ۔ ہاں۔ خوب۔ صبر۔ ہاں۔ خوب۔ واللہ مورکا۔ اوکے، تیز روئے۔ چار، چار۔ ما دگہ، ما بلوٹے۔ اوئے۔ او ما بلوٹے بپوترے دیگہ، رکشہ تو کا۔ ہاں۔ اوکے۔ جی، باز میں تیابی۔ ہمیں تو باز۔ واہ، واہ، واہ۔ اے، بیا، بیا، اوش، اوش۔ اے، نہ، نہ، آؤ۔ بیا، بیا، صبر، بیا، من بیا۔ کم چیئے، بگوش چونے۔ ہاں، بیا، بیا، بیا۔ بکنے پدا نی۔ شاید ما، وشا ما ترا، منی تری، ترا فقط منی جواب دئی۔ بس یار۔ اوکے، آمادہ؟ اسک داری۔ اے چو ہاکا پور رہے ہو۔ اے تمرین نہیں ہے نا، کہ چارے چونکا ہیں۔ چون؟ اے چو ہاک ہے، آرتھا۔ ہار کا تو سیل کتا ہے دا۔ حفیظ بیا نا۔ منی یک بری، ہے نا، منی یک بری روگ دگہ تئی گندگ تعجب سین و لوٹی مچوں بیا، ہاں نا۔ انچو۔ ہاں نا۔ ہاں، بابا۔ ترینی۔ ادا مثلا کچھ چیک کنگے۔ آؤ، من جو۔ آؤ، آؤ۔ ادا تو چیک کرنے گے۔ ادا؟ اولا نہ گندگ ادا روپگی، من روپگا۔ مئے ملک گند تو پر آک، آشکار، مئے آکاں روپگا کہ بقول معروف، موتری، ماشین، چیز پاتی۔ بقول معروف شہر بہ بی دیگہ۔ بقول معروف ما بہ من دیا۔ شہر بہ بی۔ او، گمان گوشتے بہ۔ مسئلہ۔ ہاں، روپا دیر۔ ابا، بلے کہ ماسا ہمیشہ دیگہ، بلے جاگہ لوکیشن آواز نہ، موسم بہ۔ ہاں۔ کئی تبلیغات کرے گی؟ ہاں، راسن تبلیغات۔ ہاں، اسپانسر مسپانسر۔ زانت چے، مچے، ادویہ فروشی رضوان۔ رضوان؟ ہاں، ادویہ فروشی رضوان۔ اچھا، خیابان خاتم بیا، کوچہ خاتم، بغل کوچہ خاتم بچا۔ مغازہ ادویہ فروشی۔ ادویہ فروشی۔ ادویہ فروشی۔ ادویہ فروشی۔ رضوان۔ رضوان۔ وتی دکان۔